Avètz, eth grand-pair que s'aperava Abel de Couve, qu'èra eth jainat d'ua familha de cinc dròlles, e sa pair qu'èra joen, qu'aviá 40 ans a l'epòca, quand eth grand-pair avec 18 ans, e aqueth arrèr-grand-pair qu'èra un pechin dificil de caractèr, s'entenián cap. E un dia, eth grand-pair que prenguec era museta, que prenguec quate sòuses de sa mair e que se n'anèc a Bordèus. A Bordèus que cerquèc un batèu, cap de batèu. Quauqu'un que li didec: «Vè-te'n veir a Nantes o Sent Nazèrs.» Que i anèc, cap de batèu. Alavetz que se n'anèc mès amont, ath Havre, e ath Havre, cap de batèu tanpòc, que demorèc, es sòuses que honian. E a cap de moment, qu'auec ua oportunitat, un batèu que partia de cap ara Argentina, Buenos Aires. Que'u prenguec, mès coma n'auia cap quatze sòus entà pagar era plaça, que s'embauchèc coma bolangèr, e que hec pan tota era traversada, 28 dias. Qu'arribèren aquiu, n'aviá un copain que s'èra hèt dessús eth batèu, que devarèren era passerèla, que posèren eth sac, e que s'aguaitèren atau, que dideren: «E ara que hèm?» Que viren ua espècia de cafè, de restaurant, sai cap çò qu'èra, ua tavèrna, me dideren, qu'anèren veir eth tipe que i vaiec a béver, a minjar, ambe es darrèri sòuses qu'aueren, e après que demandèren entà dromir. E jo me, un pechin mesidós. Totun que li deishèc dromir ena granja, un pechin de palha, que dromiren aquiu. E après, sabi cap gran causa de mès, que se n'anèren, demorèren cap a Buenos Aires, que se n'anèren de cap a ua vila que s'apèra, a bòrd deth Rio de la Plata, que s'apèra Saladillo. Uei qu'ei ua gròssa vila, d'aqueth temps qu'èra un vilatge, e que trebalhèc aquiu pendent un pechin mei de dus ans coma gaucho, que garava eras vacas e qu'aprenec a servir de las bòlas, las bòlas qu'ei ua espècia de còrda, e a cap que i a tres còrdas, tres bòlas, e es tipes que hèn atau, e qu'ahuan aqueras bòlas enas patas dei vedèths, entà atrapar-les. Bon, mercar-les, revetgèr, òc, que sabi que non. E après, cada còp que demandavan: «Ai ganhat per de sòuses.» Oh, era America, parlam dera America, que i sò demorat mei de dus ans, n'ai cap jamei dromit ua net en un liet. E alavetz que tornèc, mès qu'a tostemp dit, se non va èster era armada, que vòlon encara a quedar. E quand partic, qu'auia 18 ans e miei, que partic, que calculatz, en 92, a la fin de 92, 1892, e que tornèc eth 18 de matz 95, dus ans e miei que i è demorat. E quand auec 20 ans, que deviá passar eth Conselh de Revision, que didian ad aqueth temps tirar ath sòrt, e no's presentèc. E l'annada d'après, qu'èra eth torn de, son torn de partir. Ad aqueth temps que partian ath mes d'octòbre de l'annada après es 20 ans. Donc, que deviá partir en octòbre 94. No's presentèc, que n'èra cap aquiu. Sa pair e sa mair que dideren as gendarmas que en America, se volètz anar-le cercar. E donc era armada que l'anèc cercar. E que se'n tornèc atau, sense pagar bilhet, qu'era armada que paguèc eth bilhet, e qu'arribèc a Bordèus eth 18 de matz, e eth 19 qu'èra a Foish, en 59ème d'infanteria, e